Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Арина Батуева. Бур рыт. Талун выпускын. Пермскӧй крайын пондӧтчисӧ вакцинируйтны гриппсянь, эпидемпорог видзчисьӧны ноябрь месяцӧ. Россияын бӧрйӧны медбур народнӧй участковӧййез, кытшӧммезӧс отир лыддьӧны медбуррезӧн. 58 миллион мымда доза гриппсянь вакцинация понда таво выделитӧм Россияын, а 17 миллион челядь понда. Пермскӧй край прививкаэз эз ордйӧ. Кудымкарын пондӧтчисӧ ни вакцинируйтны. Лёк шогӧт локтӧ быд год, и ӧні предэпидемическӧй сезонӧ Кудымкарын пондӧтчисӧ ни керны гриппсянь вакцина. Планируйтӧны вакцинируйтны 9 тысячася унажык мортӧс. Для вакцинации используется отечественная вакцина, так называемая Совигрипп. Это производитель Микроген, наш отечественный производитель. Очень хорошие отзывы об этой вакцине. Практически никаких побочных эффектов от нее не ожидается. Она прошла соответствующие клинические испытания. Вакцинация обеспечивает, во-первых, порядка 40-90% уменьшает риск вообще заболеть гриппом, уменьшает значительно риск развития осложнений, а это в первую очередь таких, как пневмония, это обострение хронических заболеваний сердца, легких, печени. Это на фоне подавленного иммунитета присоединение бактериальной инфекции. Кроме того, снижает риск госпитализации, тяжести течения. Быд год лёк шогӧтӧн шогалӧны 700 гӧгӧр морт. Врач-эпидемиолог пасйӧ, мый вакцинируйтӧм морт гриппӧн шогалӧ зэв шоча. Организм кокнита вермӧ песны шогӧт, но оз ков вунӧтны и неспецифическӧй профилактика йылісь. Киэзлӧн гигиена первӧй места вылын. Планируется подъем заболеваемости по прогнозам где-то во второй декаде ноября. А что касается циркуляции вируса, опять же, по прогнозам Института гриппа, у нас планируется циркуляция вируса типа A H1N1, это подтип свиного гриппа, линия Мичиган так называемая. Ну и в том числе, конечно, будет циркулировать вирус H3N2, который у нас циркулировал в прошлом году, ну и в несколько незначительной степени типа B. Приглашаем жителей города Кудымкара проявить свою активность. Вот. Прививаются, у нас созданы для вакцинации прививочные бригады. Люди, которые, ну, прикреплены к городской поликлинике, пожалуйста, там работает процедурный кабинет, вы можете перейти и привиться. Ӧні карын и округын гриппӧн эшӧ некин оз шогав, но эпидемия кежӧ лӧсьӧтчӧны быдӧнныс. Эта понда примитӧмӧсь быдӧс колана мераэз. Пермскӧй крайын стартуйтіс быдгодся всероссийскӧй конкурс «Народный участковый». Ӧні вермасьӧмын участвуйтӧны Россияись МВД-лӧн «Кудымкарскӧй» нима межмуниципальнӧй отделісь кык участковӧй уполномоченнӧй. Бӧрйыны участковӧййезлӧн лыдісь медбурӧс пыр не кокнит. Кудымкарись оліссес конкурс вылӧ кандидатӧс петкӧтісӧ асьныс. 4 тысячася унажык морт, кӧднакӧт быд лун аслас административнӧй участок вылын уджалӧ участковӧй уполномоченнӧй Андрей Ермаков, лыддьӧны, мый сія медбур народнӧй участковӧй. Мы с ним общаемся постоянно. Значит, здесь работа, значит, постоянно вот первый, четвертый, восьмой подъезд, которые там были проблемные, значит. Здесь и по нашему подъезду, по пятому тоже были проблемы всевозможные, значит, там и тоже с помощью Андрея Владимировича было все отрегулировано. Так что я очень, по крайней мере, внимательно относится, значит, к жителям нашего дома. Очень быстро все это реагирует. И, по крайней мере, мы очень довольны, что у нас Андрей Владимирович Ермаков работает участковым. Нія годдэсӧ, мымда Андрей Владимирович уджалӧ 50 лет Октября, Плеханова, Строителей да мӧдік Кудымкарлӧн улицаэз вылын керкуэзісь оліссезкӧт, административнӧй участок вылын видзсьӧ порядок. Отир шуӧны, мый шоггес сыкӧт сразу ӧшисӧ. Полицияись сотрудник лоис ны понда авторитет. Все у нас вызываем или там спрашиваем что-нибудь, если что-то интересует или что-то нам необходимо. Всегда мы вместе. Мы слышали, что проходит, значит, всероссийский конкурс народного участкового. И его выдвинули на этот конкурс. Считаем, что он достоин. Его участок самый большой в центре города, около 4000 жителей. Пыр внимательнӧя кывзас и грамотнӧя судитас проблема. Сэтшӧммез сотняэз вылӧ ӧтікӧн. Андрей Ермаков уджалӧ полицияын 2008 годсянь, 15-ӧт годсянь должностьын участковӧй уполномоченнӧй. Самое главное — внимательно выслушать человека, понять, в чем заключается его вопрос, и максимально содействовать, ну, решению вопроса человека, то есть либо дать ему компетентный ответ, либо помочь, куда ему необходимо обратиться за помощью. Когда я слышу от граждан, проживающих на моем участке, слова благодарности, значит, моя работа делается не зря, и не зря я несу службу в полиции. Пантасьны оліссезкӧт не только проблема да корӧм увья морт адззӧ пыр. Сія быд лун добросовестнӧя и справедливӧя нуӧтӧ полицияын сотрудниклісь удж. Участковӧйлӧн административнӧй участок вылісь оліссез шуӧны, что нылӧ усис ыджыт шуд и кутісӧ удача. Участковӧй нылӧн медбур. К нему любыми проблемами обратишься, он помогает. Очень искренне, вот в тонкости во все вникает и искренне помогает решить проблемы. Вот у меня были проблемы, я обратилась. И вот три раза я обращалась к нему. Он постоянно, всякий раз, он мне решал положительно вот эти проблемы. И дай бог бы побольше вот таких сотрудников полиции. Можно гордиться им. Сэтшӧм отир пыр достойнӧйӧсь пырны медбуррезлӧн лыдӧ. Ӧні Пермскӧй крайын чулалӧ всероссийскӧй конкурс, кытӧн бӧрйӧны медбур народнӧй участковӧйӧс. Кудымкарын лыддьӧны, что лоны медбурӧн Андрей Ермаков меддостойнӧй. Этӧ статуссӧ морт шедтіс заслуженнӧя. И корӧны быдӧннысӧ голосуйтны сы понда МВД-лӧн Пермскӧй край сьӧрті Главнӧй управлениелӧн официальнӧй сайт вылын. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Пермскӧй крайын мунӧ конкурс медбур замещающӧй семья вылӧ. Тӧн Кудымкарын чулаліс вермасьӧмлӧн территориальнӧй этап. Округись приёмнӧй семьяэзӧс ӧтлаын ӧктіс конкурс, медбурресӧ бӧрйисӧ дасӧтісь. Опека и попечительстволӧн территориальнӧй управление вились лӧсьӧтіс замещающӧй семьяэз понда конкурссэзісь да быдкодь ассяма этаппезісь вермасьӧм. «Лучшая замещающая семья» нима конкурслӧн территориальнӧй этапын участвуйтісӧ командаэз быд муниципалитетісь. Проводится четыре этапа данного конкурса. Первый этап — это представление семьи, в котором они рассказывают о своей семье, представляют свою стенгазету, эмблему семьи, рассказывают о своих увлечениях. Второй этап — это у нас творческая мастерская. Следующий этап — это у нас спортивный конкурс. И заключительный этап — это творческий этап, в ходе которого семья выступает с двумя творческими конкурсами. Сизим приёмнӧй семья коласісь коліс бӧрйыны медбур активнӧй семья. Миссия эта лоис жюри понда сьӧкыт, сідз кыдз босьтны медбурлісь званнё вӧлі достойнӧй каждӧй. Всего у нас шесть детей. И трое своих, и трое приемных. И четыре внука: три внучки и один внук. Семья у нас очень большая и очень дружная. Уже втянулась, полюбила вот этих детей. Отказать не смогла. Они захотели ко мне в нашу семью, к нам. И мы их приняли. Свои как дети стали, Свои, да? Как дети. Они уже третий год свои. Когда нас привезли в эту семью, нам практически хотели сообщить, что мы можем оказаться в детском доме, и я попросила тетю Наташу взять нас. Ты почувствовала себя как дома там, да? Да. В своей тарелке. Нравится, главное. Асланыс олан йылісь Утробиннэзлӧн замещающӧй семья висьтасис интереснӧй сценарий пырйӧт. А лӧсьӧтчисӧ конкурс кежӧ быдӧнныс ӧтлаын и зэв ответственнӧя. Вайисӧ вермасьӧм вылӧ берсясӧ. Ой, готовились долго. Каждый вечер репетировали. Ну, хватало времени и делать уроки, и репетировать. Я принёс свои изделия из дерева. Наталья Ильинична привезла стряпню. Стряпню. Сестра свои изделия из бумаги. В жизни я хочу закончить школу, сдать экзамены и поступить. Асланыс моггез да мечтаэз йылісь татӧн кокнита висьтасис быд пи. Сійӧ, что не приёмнӧйлісь интерессэз да детскӧй желаннёэз оз ӧшӧ, нылӧ эшӧ буржыка колӧ радейтӧм и поддержка. Сетны кӧдӧ кужӧны залын ӧксьӧм ай-маммез. Мы взяли детей, воспитываем, как бы свои сложности, все дети со своими привычками, характером своим. Но как бы в семью они вливаются, и из них получаются совсем другие дети. Я уже вот взяла третьего ребенка, и как бы из поколения в поколение идет. Первый ребенок воспитывала вторую, вторая воспитывает третью уже, и она уже смотрит за ними и как бы живет вместе с ними, смотрит на них и делает, как они. Я желаю всем, кто желает взять приемного ребенка в семью, но чтобы они подумали, потому что это очень сложная работа. Но если возьмешь, надо любить их, уважать, принять свою семью и растить как собственных детей. Вермасьӧм, кӧда вылын округись приёмнӧй семьяэз мыччаласӧ асьнысӧ быд ладорсянь, вуджас региональнӧй этапӧ. Участвуйтны сыын пондас «Лучшая замещающая семья» нима конкурслӧн территориальнӧй этаплӧн победитель. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Организмлӧ ыджыт польза сетӧ и веськӧтӧ шогӧттэзсянь чага, тшак, кӧда быдмӧ пу вылын. Вот на таких стройных красивых березках чагу не найти, поэтому Людмила Дмитриевна присматривается к старым и поломанным. Для дерева гриб – болезнь, а человеку приносит пользу. Чагу в Кудымкаре не собирают специально, только в придачу к ягодам или грибам. Когда набирается приличное количество, начинают принимать. Чагу готовили двумя способами. Или настаивали на спирту, это недели две настаиваешь, а потом пьешь по чайной ложке. А второй способ, это называется чайный гриб, пьем как простой чай. Середина осени, кстати, самая подходящая пора для сбора чаги. Дмитрий делает это чуть ли не в промышленных масштабах. Делить гриб на фракции по степени полезности – его ноу-хау. Говорят, самая полезная часть чаги – это вот эта верхняя черная. Но чтобы получить хотя бы 100 граммов, нужно переработать целый мешок грибов. Сам Дмитрий утверждает, гриб помог забыть о боли в животе, укрепил иммунитет. При этом приготовить чагу совсем несложно. Пить до еды желательно по стакану три раза в день. Это курс в течение месяца. В социальных сетях я находил людей, которые прямо пишут, что вплоть там до четвертой стадии рака, то есть от четвертой стадии рака излечивались люди. Ученые относятся к чудодейственным свойствам чаги со здоровым скепсисом. В грибах действительно содержатся полезные элементы: пигменты, кислоты, полисахариды. Лучше всего они справляются с воспалениями в желудочно-кишечном тракте, облегчая боль. Достоверных данных о том, что он может излечить рак, нет. Но данные, скажем так, от простых людей, что он им реально помогал, они есть. В клинических испытаниях это не доказано и не проверено. Самым ценным свойством чаги специалисты называют его безвредность. Даже если ничего и не вылечит, то, по крайней мере, не навредит. Цена на рынке от 400 рублей за килограмм. Данил Гусельников, Дмитрий Буланов, Александр Сигалаев и Денис Дульцев. «Вести», Пермь. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям понедельникӧ асывнас. Быдӧс бурсӧ, бур шоччисян луннэз.